دود حظ تھوونم للہٕ وُن یے، از یی نبی سالہٕ۔ پٲرِتھ حظ چھُس وتھرُن یے، از یی نبی سالہٕ۔ فرمانہِ نبی تورے آو، پانٛژھ وقت چھے نماز باجماعت تھاو۔ سجدہ روٗدُس کرُنُے، از یی نبی سالہٕ۔ وتنٕے ہسا درٛایس وۄنۍ دِوان، کوچہِ بازار چھُس نبی ژھاران۔ شوٗبہٕ وُن سُہ چھُم ننٛدٕ وُن، از یی نبی سالہٕ۔ دوٚپنم سر کرُن پیٖرِ رہبر، دوٚپنم سر کرُن پیٖرِ رہبر۔ کتھ ہسا بٲنم تٔمۍ مۄختصر، ہو اللہ تھوونس پرُن یے، از یی نبی سالہٕ۔ امہِ پتے ووٚننس بیٛاکھ مِصرٕ، سر ہو کوٚرمُے، ہُتتھ گٔے دوٚپنم سر کرُن۔ بیٛاکھ مِصرٕ حضرت، سر ہو کوٚرمُے پیٖرِ رہبر۔ دوٚپنم جنتس چھُ مُژرِتھ بر، پھۄلوُن باغ تتہِ چھِ میونُے، از یی نبی سالہٕ سونُے۔ امہِ پتہٕ چھِ سُے دٔریاو وُچھُم برہوا، سُے دٔریاو مےٚ ہسا وُچھ برہوا، بٔڑ تتہِ وُچھُم تٔمۍ سٕنٛز بارگاہ، تمہِ تارٕ تتہِ چھِ ترُن یے، از یی نبی سالہٕ۔ رٮ۪تو منٛز ہسا وُچھُم اکھ رٮ۪تھ چھِ جان، ناو تمہِ کُے دپان ماہِ رمضان، یس یژھِ سُہ چھِ درُن یے، از یی نبی سالہٕ۔ درگاہہِ ڈیڈِ تل آو لاران، یہِ سۄنہٕ بٔٹھۍ پورِ ہسا چھِ پان ماران۔ آلواز بوٗزِتھ گژھِ میون یے، از یی نبی سالہٕ سون۔ السلام علیکم سامعین، بہٕ چھُس تُہُنٛد میزبان محمد لطیف بٹ۔ بہٕ چھُس وقتاً فوقتاً تۄہہِ نِش حٲضِر سپدان۔ تہٕ وٕنکیٚس چھِ أسۍ آمٕتۍ جان أکِس بُزرگَس نِش، یِمَن ناو چھُ ثناء اللہ لون صٲب۔ یِم چھِ روزان نٲدکھے بٹھی پورہ۔ تہٕ حضرت یِمنٕے سۭتۍ کَرو یِہِنٛز زِندگی مُتعلِق أسۍ کَتھ باتھ صوٗفیت کِس بارَس منٛز۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ ٹھیٖک چھُو؟ اَصٕل پٲٹھۍ، وارٕ پٲٹھۍ؟ اللہ تعالیٰ کٔرِنو حضرت۔ بیٚیہِ باقٕے ٹھیٖکٕے، اَصٕل پٲٹھۍ، سٲری ٹھیٖک چھِ؟ سٲری ٹھیٖک۔ وارٕ پٲٹھۍ، اَصٕل پٲٹھۍ۔ اچھا بب، مےٚ ؤنۍ تو تُہۍ پَنُن ناو تہٕ زامٕتۍ کَتہِ چھُو؟ حضرت، مےٚ چھُ ناو ثناء اللہ لون۔ روزان چھُس حضرت نٲدکھے بٹھی پورہ۔ اچھا، اچھا، اچھا۔ تہٕ تَمہِ مٔزیٖد اوس مےٚ عبدالاحد لون مٲلِس ناو۔ اچھا، اچھا، اچھا۔ آ، تہٕ زامٕتۍ چھِ أسۍ جناب ییٚتی بٹھۍ پورِ۔ اچھا، بسان تہِ چھُ ییٚتی؟ بسان تہِ چھِ ییٚتی۔ اچھا، اچھا۔ اچھا حضرت، ٹھیٖک گوٚو۔ مےٚ ؤنۍ تو، تُہۍ چھِو یَتھ صوٗفیتَس سۭتۍ وابستہٕ، تہٕ تُہۍ ؤنۍ تو، تۄہہِ کَتھ عُمرِ منٛز گوٚو یہِ عشق بَڑیو، تُہۍ گوٚو اَتھ عشقَس سۭتۍ؟ وٕچھ حظ حضرت، بہٕ وَنو تۄہہِ یِتھ کٔنۍ، لۄکچارٕ پٮ۪ٹھٕے اوسُس بہٕ نٮ۪ماز پانٛژھ۔ اچھا، اچھا۔ بِلکُل سے بِلکُل لۄکچارٕ پٮ۪ٹھٕے، ییٚلہِ مطلب اَصٕل فِکرِ۔ ٹھیٖک۔ تہٕ نٮ۪ماز چھَنہٕ مےٚ وٕنیُک تام حضرت ترٛٲومٕژ زانٛہہ۔ تَمہِ مٔزیٖد اوس مےٚ پَتہٕ 7 ؤرِین گٮ۪ونَس۔ اچھا، گٮ۪ونَس۔ گٮ۪ونَس سۭتۍ اوسُس بہٕ 7 ؤرِین جمٲژَن سۭتۍ۔ اچھا۔ تہٕ اوسُس حضرت نَژان۔ اچھا، پَتہٕ؟ عبدالرحیٖم بَٹَس سۭتۍ اوسُس واریاہ کالا۔ ییٚتہِ اوس بیٛاکھ اَسہِ ییٚتہِ بۄنہٕ کَنہِ، تَتھ وَنان جِناب ہاری تارا، عبدالسلام کاوا اوس، تَس سۭتۍ۔ اچھا، اچھا۔ تہٕ کوکہٕ پَریَس سۭتۍ جِناب حٲجنہٕ کِس۔ اچھا، اچھا۔ تہٕ تَمہِ پَتہٕ نوٚژُس بہٕ حضرت یِمَن نَژنَس منٛز یِمَن بَڑٮ۪ن بَڑٮ۪ن درویشَن سۭتۍ بٮ۪نٛد آز، مطلب، أچھو تہِ وٕچھ حضرت اَمہٕ صٲب یور، قٲدِر صٲب ہیوٚر، حبہٕ صٲبہِ ہتھ لوگ، یِم بٔڑۍ بٔڑۍ درویش مےٚ لۄکچار پٮ۪ٹھے جناب۔ اچھا، اچھا، گوٚو یِمن سۭتۍ چھُ تعارُف سپدمُت۔ بِلکُل، بِلکُل، لۄکچار پٮ۪ٹھے، کیازِ مےٚ ٲس ذہنَس جناب یِہوٚے۔ تہٕ تَمہِ مٔزیٖد، مطلب، مہٕ صٲب تُلمُل، اکرم صٲب تُلمُل، تِم تہِ زانہٕ ہاکھ بہٕ حضرت۔ اکھ گوٚو وٕچھُن تہٕ بیٛاکھ گوٚو کھۄرن پیوٚن۔ تہٕ تَمہِ پتہٕ حضرت ووتُس بہٕ میرک صٲب شالمٲرس نِش، انہرِ پانہٕ۔ اچھا، انہرِ پانہٕ۔ آ، انہرِ پانہٕ کیٛاہ حظ ووٚن مےٚ طِب میرک صٲب شالمٲرن۔ کیٛاہ ووٚنُن پتہٕ، پرُن کیٛاہ نہٕ ووٚنُن۔ اہن حظ، سُہ چھُ پتہٕ وَنان۔ یا حیات، یُتھُے میرک صٲب حیات ٲسۍ؟ بِلکُل، بِلکُل جناب۔ حیٲتی منٛز بہٕ میرک صٲبس نِش زندگی منٛز ترٛیٚیہِ بارِ حظ گوٚمُت۔ اچھا، اچھا۔ لاسٹٕکۍ چرکہٕ گوس بہٕ انہرِ پانہٕ أتھۍ گٮ۪ونہٕ کِس دورس منٛز۔ تہٕ تَمہِ پتہٕ اوس جناب تس، یُس مےٚ وٕنکیٚنس بہٕ راتھ تس پتہٕ رہبر اوس۔ حضرت، ؤنۍ مےٚ تَمہِ ساتہٕ پنٕنۍ طِبا میرک صٲبن۔ اچھا، میرک صٲبن ؤنِو تۄہہِ کانٛہہ کتھ؟ بِلکُل، کنس تل کیٛاہ ووٚنُن کیٛاہ نہٕ، دوٚپُن، جناب، اتھ کٔرۍ ژٕ رٲچھا۔ اچھا، اچھا۔ تہٕ ژٕ کرکھ دورِ سمسارا دۄہَے۔ تہٕ پتہٕ کۭتِس ٹایمس ٲسِو میرک صٲبس سۭتۍ؟ میرک صٲبس سۭتۍ کیٛاہ حظ ٲسۍ أسۍ تقریباً 50 ؤری۔ 50 ؤرین ٲسِو تُہۍ؟ بِلکُل، بِلکُل۔ گوٚو تُہٕنٛز مطلب حیٲتی منٛز؟ وٕنیُک تام گٔے جناب میرک صٲبس 37 ؤری، 38 ؤری، یہِ چھِ 38ہِم ؤری میرک صٲب ییٚمہِ دُنیا نقل کٔرمٕتۍ۔ اچھا، اچھا۔ تَمہِ پتہٕ حظ گوس بہٕ أکِس صٲحبس سۭتۍ یورٕ، یُس اوس مےٚ وٕنکیٚنس، مطلب، یَس مےٚ پتہٕ اوس تھپھ۔ اچھا۔ پتہٕ حظ ووٚن تٔمۍ تَس زندگی منٛز، دوٚپنَس، حضرت، بہٕ مٔرِتھ چھِ یہِ بچہِ حوالہٕ۔ یہِ حظ میرک صٲبن ووٚن أمِس؟ بِلکُل۔ یہِ کُس چھُ؟ اسحاق صٲب ترٛکہٕ پوٗرۍ۔ اچھا، اسحاق صٲب۔ ترٛکہٕ پوٗرۍ، یُس اوس سُمبلس منٛز آسان پھیران سٲرسٕے حضرت۔ اچھا، تِم چھا وٕنکیٚس حیات؟ نہ حظ نہ، تِم گٔے، تِمن چھِ ترٛیٚیِم ؤری جناب چلان۔ ڈاے ؤری گٔے وٕنیُک تام۔ اچھا، ڈاے ؤری۔ اچھا، یہِ وَن تہٕ مےٚ بیٚیہِ جناب محترم، یُس یہِ تۄہہِ شٲعری ہُنٛد سلسلہٕ بوٗز، اَسہِ چھُ بوٗزمُت تۄہہِ چھو شٲعری تہِ کٔرمٕژ، تہٕ یہِ کَتھ، اَتہِ سَن کُس سیٖنا گوٚو تۄہہِ سۭتۍ، تۄہہِ آیو شٲعری؟ بوٗزتو حضرت، بہٕ وَنو، ووٚن مےٚ نا، لۄکچار پٮ۪ٹھٕے اوسُس بہٕ حضرت یِمَن فقیٖرَن سۭتۍ تہِ نَژان تہٕ پَتہٕ اوسُس بہٕ زِیارتَن تہِ نَژان۔ خاص کر ووٚتھ مےٚ اَصلی شور درگاہ۔ یُس زَن مےٚ گۄڈٕنیُک کانٛہہ پویِنٹ چھُ ووٚنمُت، سُہ چھُ مےٚ آمُت حضرت درگاہ۔ اچھا، غزل آمُت درگاہ۔ بِلکُل، بِلکُل۔ اَتھ قۄبس کُن وٕچھِتھ حظ۔ اچھا، غزل کیٛاہ چھُ یہِ؟ غزل حظ چھِ جناب، دود حظ تھوونم للہٕ وُن یے، یہِ چھُ گۄڈٕنیُک سٹارٹُک غزل۔ اچھا، اچھا۔ دود حظ تھوونم للہٕ وُن یے، از یی نبی سالہٕ سون یے۔ پٲرِتھ حظ چھُس وتھرُن یے، از یی نبی سالہٕ سون یے۔ فرمانہِ نبی تورے آو، پانٛژھ وقت چھے نماز باجماعت تھاو۔ سجدہ روٗدُس کرُنُے، از یی نبی سالہٕ سون یے۔ وتنٕے ہسا درٛایس وۄنۍ دِوان، کوچہِ بازار چھُس نبی ژھاران۔ شوٗبہٕ وُن سُہ چھُم ننٛدٕ وُن یے، از یی نبی سالہٕ سون یے۔ دوٚپنم سر کرُن پیٖرِ رہبر، دوٚپنم سر کرُن پیٖرِ رہبر۔ کتھ ہسا بٲنم تمہِ مۄختصر، ہو اللہ تھوونس پرُن یے، از یی نبی سالہٕ سون۔ امہِ پتے ووٚننس بیٛاکھ مِصرٕ، سر ہو کوٚرمُے، ہُتتھ گٔے دوٚپنم سر کرُن۔ بیٛاکھ مِثال حضرت، سر ہو کوٚرمُے پیٖرِ رہبر۔ ہاں۔ دوٚپنم جنتس چھُ مُژرِتھ بر۔ ہاں۔ پھۄلوُن باغ تتہِ چھِ میونُے، از یی نبی سالہٕ سونُے۔ امہِ پتہٕ چھِ، سُے دٔریاو وُچھُن برہوا۔ ہاں۔ سُے دٔریاو مےٚ ہسا وُچھ برہوا۔ بٔڑ تتہِ وُچھُم تٔمۍ سٕنٛز بارگاہ۔ ہاں۔ تمہِ تارٕ تتہِ چھِ ترُن یی، از یی نبی سالہٕ سون۔ رٮ۪تو منٛز ہسا وُچھُم اکھ رٮ۪تھ چھِ جان۔ ہاں۔ ناو تمہِ کُے دپان ماہِ رمضان۔ ہاں۔ یس ییٚژھِ سُہ چھِ درُن یی۔ ہاں۔ از یی نبی سالہٕ سون۔ درگاہہِ ڈیڈِ تل آو لاران۔ ہاں۔ یہِ سۄنہٕ بٔٹھۍ پوٗرۍ ہسا چھِ پان ماران۔ ہاں۔ آلوا بوٗزِتھ گژھ میون یی۔ ہاں۔ از یی نبی سالہٕ سون یی۔ جزاک اللہ۔ اچھا، تۄہہِ فرموو وُنی برہوا۔ بِلکُل۔ یہِ کیٛاہ اَتھ منٛز بیٚیہِ فرمایہِ برہوا، برہوا یُس؟ سُے دٔریاو وُچھُم برہوا۔ اچھا۔ بٔڑ وُچھِم تَتہِ تٔمۍ سٕنٛز، سُے بارگاہ۔ اچھا، یہِ برہوا کیٛاہ چھُ؟ یہِ گوٚو مطلب ییٚتہِ پٮ۪ٹھ ٲخرس تام جنتھٕے جنت گوٚو نا، یُس انسان آدم بنہِ، ہاں۔ یُس زن صحیح آدم دُنیاہسٕے پٮ۪ٹھ، اصلی چھِ دُنیاہٕے۔ اچھا۔ یس انسانس تگہِ نا، ٲخری چھِ اصلی دُنیا پٮ۪ٹھے سرُن اصل ہٮ۪تھ تہٕ خرٲبی۔ اچھا، یتھ میٚژِ پٮ۪ٹھٕے۔ بِلکُل، تس انسانس گوٚو نہٕ پتہٕ پرواے کینٛہہ۔ اچھا، تۄہہِ کوٚرُم بیٚیہِ تہِ چھُس بہٕ تۄہہِ ونان، بے ادبی معاف، برہوا چھُ بٔڑ بارگاہ۔ بِلکُل۔ یہِ برہوا کیٛاہ حظ وُچھُو تۄہہِ دٔریاو، یہِ کُس دٔریاو حظ؟ یہِ گوٚو سُے، جنتہٕ کِس باغس کُن نظرا گژھان، گوٚو نا؟ نہ حظ، تۄہہِ فرموو، بے ادبی معاف، بیٚیہِ ونہٕ بہٕ۔ تۄہہِ ووٚنوُ، اَسہِ ہا وُچھ دٔریاو برہوا۔ سُے دٔریاو وُچھُم برہوا۔ آ، یہِ دٔریاو کُس حظ چھُ برہوا؟ مطلب، یہِ گٔے نا زِپ، گٔے نا ٹٲٹھِس نبی سٕنٛز زِپ۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔ آ۔ یہِ چھا ہواہسٕے منٛز؟ بِلکُل، ہیٚرِ بۄن چھُنا سُے حظ۔ اَسہِ ہسا تہٕ بے ادبی معاف بیٚیہِ وَنہٕ بہٕ، تۄہہِ چھُو آسان بَر ہوا ووٚنمُت۔ بِلکُل۔ بَر ہوا گوٚو یہِ ہیوٚر کُن چھُ۔ یہِ ہیوٚر کُن چھُ۔ تہٕ بۄن کُن تہِ چھُ۔ چھُنا ہیٚرِ بۄن سُے، بہٕ تہِ چھُس تی وَنان۔ تہٕ اَسہِ، بیٚیہِ وَنہٕ بہٕ، تۄہہِ ووٚنوُ آسان بَر ہوا۔ چلو وۄنۍ، اچھا، سَم صٲب، دَپان چھُ تُہۍ ٲسۍ لگ بگ 30 ؤرین، 35 ؤری ٲسۍ، اہن حظ، میٖرک صٲبَس سۭتۍ۔ تَمہِ پَتہٕ ٲسِو تُہۍ اِسحاق سٕنٛدِ طرف، آ، ترٛکہٕ دَہَن کُلِس۔ 12، 10 ؤرین تام۔ 8-10 ؤری ٲسِو تِمَن سۭتۍ۔ تہٕ تِمَن کۭتیٛاہ طٲلب ٲسۍ لگ بگ؟ کٔمِس؟ اِسحاق صٲبَس۔ شُمارٕے نہٕ حظ۔ اچھا، اچھا، آ۔ اچھا، اچھا۔ تِمو منٛز چھا نَیو شٲعری کینٛہہ کٔرمٕژ؟ ییٚتہِ چھِ نَبر بیٚیہِ نٲیِد کینٛہہ کٔرمٕژ۔ اچھا، اچھا، اچھا۔ غلام احمد نائی تَس منٛز۔ اچھا، اچھا، اچھا۔ گوٚو وۄنۍ چھُو تُہۍ فی الحال اِسحاق صٲبَس سۭتۍ۔ بِلکُل، آ۔ نٔے سٕنٛز ما پیٚیو ضوٚروٗرَتھ؟ نہ، وُنہِ نہٕ کینٛہہ۔ وُنہِ چھُ مےٚ پانَے، اگر کُنہِ کُنہِ ساتہٕ یی تہٕ پانَے یِوان۔ نہ، بہٕ چھُس دَپان، تۄہہِ ما پیٚیو بیٚیِس پیٖر سٕنٛز ضوٚروٗرَتھ کِنہٕ نہ؟ نہ، بہٕ گوس نہٕ پَتہٕ کٲنٛسہِ نِش۔ اچھا۔ أمِس تہِ اگر 3 ؤری گٔے، تَتہِ پٮ۪ٹھ گوس نہٕ بہٕ کٲنٛسہِ نِش۔ میٖرک صٲبَس وَرٲے، مطلب، کَریونَس پَتہٕ أمِس حوالہٕ۔ آ۔ تہٕ تَتہِ پٮ۪ٹھ گوس نہٕ بہٕ جِناب کینٛہہ۔ آ، اچھا۔ بہٕ روٗدُس پَتہٕ تٔتھۍ رَنٛجہِ پٮ۪ٹھ۔ اچھا، أمِس اِسحاق صٲبُن دۄہ چھا یِوان مَناونہٕ؟ آ، بِلکُل مَناوان، ؤری پَتہٕ ؤری۔ ؤری پَتہٕ ؤری۔ یِمو پَتہٕ کُس دۄہ چھُ؟ یہِ کَتہِ چھُ مَناوان؟ یہِ حظ گَرِ مَناوان۔ اچھا، تِہِنٛدے گَرِ۔ تِہِنٛدِ جایہِ چھا تِمَن کانٛہہ؟ تِمَن چھُ وٕنکٮ۪ن جِناب لٔڑکہٕ، مگر سُہ چھُ مُلٲزِم۔ تٔمِس، اچھا، روزِ دَراصل وارٕ وارٕ اَتھ منٛز۔ اچھا، اچھا، اچھا۔ آ۔ گوٚو جِناب، مطلب، لٔڑکہٕ چھُ سوزُن تَتھ جایہِ؟ بِلکُل، بِلکُل، بِلکُل۔ سُہ چھُ تِمَن بوٚڑ بارٕ مُلٲزِم، سُہ 2.5 لَچھ تَنخواہ نِوان۔ تَتھ، اچھا۔ اَتھ سۭتۍ، مُریٖد ژھانٛڈنَس سۭتۍ۔ اچھا، اچھا۔ یا فرمٲیتو تُہۍ حضرت بندو، تۄہہِ نِش چھا اَمہِ فیضہٕ موٗجوٗب یِوان لُکھ ییٚتنَس؟ بِلکُل حضرت۔ ترٛیش توٚبرُک چھا چلان؟ بِلکُل جِناب۔ اچھا۔ ییٚمہِ ساتہٕ جِناب بہٕ میٖرک صٲب شاہ میٖرَس نِش اَنہٕ پانَے۔ دوٚپُن، گوٚبرِ، اگر یہِ طِب یاد تھاوَکھ، پَتہٕ کیٛاہ ووٚن تٔمۍ، کیٛاہ نہٕ، اگر ہسا میٚنٛدِ لَتھ دِیِو، یِتھ کٔنۍ کٔرۍ زِ تَس، سُہ ہسا گژھِ بٔلِتھ۔ تِمَے کَتھ چھِ وٕنکٮ۪ن حضرت بَنان تہِ۔ اچھا، اچھا۔ ندامتہٕ سۭتۍ چھِ تِمَے کَتھ، بہٕ تھٮ۪کہٕ نہٕ زیادٕ، بہٕ چھُس کُس تام۔ اہن حظ۔ تہٕ البتہ ندامت چھِ بٔڑ چیٖزا۔ اچھا۔ کٲنٛسہِ دٔدٕر ٲسۍتَن جِناب، کٲنٛسہِ رَس ٲسۍتَن پَشپان، اَکھ گٔے پھۄکہٕ ہنا، بیٚیہِ گٔے یِتھ کٔنۍ کَرُن۔ اچھا۔ بیٚیہِ اگر توٚبرُک رَژھا دِمو، سُہ گژھان فِٹ دۄن دۄہَن۔ اچھا، اچھا۔ اگر ڈاکٹری علاج تہٕ سُہ واپَس یی۔ اچھا، کۭتیٛاہ چھِ یَژھان یِوان تۄہہِ نِش؟ یِوان حظ۔ گوٚو ترٛیش توٚبرُک سون چھُ؟ بِلکُل، بِلکُل، بِلکُل۔ کَتہِ پٮ۪ٹھ یِوان مطلب لُکھ؟ مطلب آس پاسٕکۍ حظ، آ، گاندربل سایڈٕکۍ تہِ، اَجسٕکۍ تہِ، نِم صفاپور سایڈٕکۍ تہِ، اچھا۔ مطلب یور تُجر سایڈٕکۍ تہِ، بارہمولہ سایڈٕکۍ تہِ۔ اچھا، اچھا۔ گوٚو یِم فیض موٗجوٗب چھِ یَژھان واتان، فیضیاب تہِ چھِ گژھان۔ بِلکُل، بِلکُل۔ بٮ۪مار چھُ آسان تہٕ خٲر میلان چھِ نیران کینٛہہ، آ۔ اچھا۔ اللہ تعالیٰ چھُ تِمن رحم کران۔ طٲلب ما چھُ پانَس کینٛہہ؟ وٕنکیٚنس حظ؟ آ۔ مٔنٛزۍ مٔنٛزۍ چھِ کانٛہہ کانٛہہ چھِ، اچھا، گوٚو کانٛہہ کانٛہہ تَمہِ قٕسمُک چھِ۔ گوٚو تَمہِ قٕسمُک چھُ کانٛہہ۔ کٲنٛسہِ، اگر کانٛہہ تیوٗتاہ چھِ، سُہ چھِ کانٛہہ کانٛہہ۔ کۭتیٛاہ آسان لگ بگ؟ مےٚ باسان پانٛژھ ستھ چھِ، زیادٕ چھِنہٕ۔ اچھا، اچھا، کٲفی، کٲفی۔ اچھا، بیٚیہِ فرمٲیتو پننہِ اَمہِ غزلہِ منٛز کانٛہہ غزلہ؟ آ، ؤنِو یہِ۔ اَمہِ مٔزیٖد چھِ مےٚ بیٛاکھ غزل، وَنہٕ بہٕ۔ یہِ چھِ مےٚ سُلطان سٕنٛدِ آمُت۔ برتل چانہِ چھَس پیارانَے، اَز یِیَم یارِ جانانَے۔ آلو ہا بوزٮ۪م مستانَے، اَز یِیَم یارِ جانانَے۔ سُلطانِ کشمیٖر چھُم نامور، عالمس تٔمۍ سٕنٛز چھے نظر۔ تھزرس بِہِتھ چھُم تابانَے، اَز یِیَم یارِ جانانَے۔ یَس مٔریٖدس آسہِ چٲنی آش، یَس مٔریٖدس آسہِ چٲنی آش، پٔزۍ پٲٹھۍ تس بنہِ گٹہِ منٛز گاش۔ زوٗنہِ گرٛوہُن پیٖر چھُم کاسان، اَز یِیَم یارِ۔ 13 ہیرن یُس کرِ طے، 13 ہیرن یُس کرِ طے، سُے اَدٕ لبہِ سُلطان سُنٛد پے۔ پاین روزس لیوانَے، اَز یِیَم یارِ جانانَے۔ سُلطانس وُچھُم سٮ۪ٹھاہ تھوٚد شان، سُلطان وُچھُم عالمُک نِشان۔ عرضا روزوس کرانَے، اَز یِیَم یارِ جانانَے۔ یَس آسہِ سُلطان سُنٛدُے جوش، پٔزۍ پٲٹھۍ سُے اَدٕ روزِ باہوش۔ آلو پیٖر سون چھِ بوزانَے، اَز یِیَم یارِ جانانَے۔ سُلطان پیٖر سون چھی محکم، سُلطان پیٖر سون چھی محکم، تٔمۍ ہسا چھُ ہیوٚتمُت سونُے غم۔ عالمس سُے چھُم سایبانَے، اَز یِیَم یارِ جانانَے۔ بُجر ہو آم وۄنۍ گوس پیٖری، بُجر ہو آم وۄنۍ گوس پیٖری۔ سۄنہٕ بٹہٕ پوٗرِس اَز کر دستگیٖری۔ آش تھٲیِتھ جنت ژھارانَے، اَز یِیَم یارِ جان۔ اچھا سۄنہٕ بب، مےٚ فرمٲیتو تُہۍ، حضرت بندو بُنیادِ آدم آو دُنیاہس۔ بِلکُل۔ یہِ کٔژن چیٖزن ہُنٛد بنیومُت؟ یہِ حظ آو ژورن چیٖزن ہُنٛد۔ اچھا، ژورن چیٖزن۔ بِلکُل۔ اتھ پٮ۪ٹھ ترٲیتو روشنی، کتھ کتھ، کم کم چھِ؟ اکھ آو آبُک، بیٚیہِ آو جناب نارُک، بیٚیہِ آو ہوہُک، بیٚیہِ آو بُنیادِ آدمُک۔ آ، میٚژِ ہُنٛد۔ میٚژِ ہُنٛد۔ اچھا، اچھا۔ گوٚو آب، خاک، نار، باد۔ بِلکُل۔ اچھا، یِمے ژور چیٖز۔ اچھا، مےٚ ؤنۍ تو شریعت، طریٖقت، حقیٖقت تہٕ معرفت کیٛاہ چھُ؟ شریعتس پٮ۪ٹھ ؤنۍ تو مےٚ، شریعت کیٛاہ چھُ؟ شریعت چھِ گۄڈٕنِچی نٮ۪ماز، بے شک۔ نٮ۪ماز پانٛژھ۔ پتہٕ پوٚز، پتہٕ لُکہٕ ہٕنٛدِس حقس حٮ۪س تھاوُن، موج بیٚنہِ پہچانٕنۍ۔ برابر۔ أتی پکہِ دورس منٛز۔ برابر۔ اچھا، طریٖقت کیٛاہ چھُ؟ طریٖقت چھُ یِہوٚے کہِ، مطلب، طریٖقت کیٛاہ چھُ اَسہِ؟ اگر أسۍ بنے درویش، بنے پیٖر، بنے، طریٖقت کیٛاہ چھُ؟ طریٖقت کیٛاہ حظ چھِ؟ اگر تُہۍ رسوٗلِ خۄدا صلی اللہ علیہ وسلم چھِو ژھاران، بِلکُل۔ طریٖقت کیٛاہ چھُ؟ طریٖقہِ نبی۔ ہاں؟ طریٖقہِ نبی پکُن۔ تیٚلہِ کیٛازِ چھُو نہٕ بولان تیٚلہِ؟ کیٛاہ، اچھا، طریٖقت کیٛاہ حظ چھُ، سۄنہٕ بب؟ حضرت طریٖقہِ نبی، اچھا۔ یِتھ کٔنۍ سُہ پوٚک، تِمنٕے قدمن پٮ۪ٹھ پکُن، سُے کتھ مانٕنۍ، سُے کتھ زانٕنۍ تہٕ تٔتھۍ دورس پٮ۪ٹھ پکُن۔ اچھا، اچھا۔ تہٕ حقیٖقت کیٛاہ حظ چھُ بب؟ حقیٖقت چھِ جناب، پوٚز آفتاب زوٗن، ہاں۔ یِتھ کٔنۍ یہِ روشن چھِ، یِتھَے کٔنۍ چھِ اچھا، تیٚلہِ چھا روشن یہِ۔ آ۔ گوٚو حقیٖقت چھِ ژٔدبٕے، یِتھ پٲٹھۍ ژٔدبٕے چھِ۔ بِلکُل، یِتھ کٔنۍ ژٔدبٕے چھِ۔ اچھا، اچھا، اچھا۔ آ۔ اچھا۔ تہٕ معرفت کیٛاہ چھُ؟ معرفت چھِ پتہٕ رسوٗلِ خۄدا سُنٛد صلی اللہ علیہ وسلم دیٖدار لَبُن۔ اچھا۔ یۄس عشق گوٚو رسوٗلِ نازنیٖن سُنٛد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تَس سورُے عیان تہٕ بیان۔ بے شک، بے شک۔ اچھا، بیٚیہِ فرمٲیتو پننہِ غزلہِ منٛز غزلا کانٛژھا۔ حلم دٲرِتھ آز چھُسَس پیارانَے، سُہ ہا چھُم جانانَے بہٕ وَندَس جان۔ آلو ہا بوزم نبی روزم مہربانَے، صلی اللہ۔ سُہ ہا چھُم جانانَے بہٕ وَندَس جان۔ رۄبَن ڈٲلۍ نبیَس سوٗزنَے قرآنَے۔ دوٚپنکھ دٔپزیوکھ یہِ چھُ نِشان۔ الحمدللہ چھِ آیہِ روٗزِو پرانَے۔ لار سا درگاہ واریاہ زاگ۔ لار سا درگاہ واریاہ زاگ۔ واریاہ زاگ۔ لارٕ جل درگاہ واریاہ زاگ۔ أتی ہسا وُچھ یہِ دِلکُے ناگ، ہاں؟ سُے نبی تَتہِ چھُم نوٗرِ نوٗرانَے۔ سُہ ہا چھُم جانانَے بہٕ وَندَس جان۔ سُلطان کشمیٖر چھُم سٮ۪ٹھاہ پرٛون، اَکہِ نظرِ بناوان ژِنٮ۪ن سۄن۔ تھزرس بِہِتھ چھُم تابانَے، سُہ ہا چھُم جانانَے بہٕ وَندَس جان۔ وارٕ بوز عاشقو مسا تھاو ڈر۔ وارٕ بوز عاشقو مسا تھاو ڈر، اجمیٖر آسہِ خواجہ مختصر۔ تار تٔمۍ سٕنٛز تَتہِ چھِ پرٛزلانَے، سُہ ہا چھُم جانانَے بہٕ وَندَس جان۔ پیٖرن تھوٚد ہا چھُم پیٖرانہِ پیٖر۔ پیٖرن تھوٚد چھُم پیٖرانہِ پیٖر، ناو تَس دَپان چھُم دستگیٖر۔ خانیار بِہِتھ چھُم مستانَے، سُہ ہا چھُم جانانَے بہٕ وَندَس جان۔ اَتھ منٛز، اَتھ چھِ، یہِ چھُ ییٚتہِ لیکھِتھ، مےٚ چھِنہٕ گژھان کینٛہہ مٔشِتھ، کینٛہہ چھُنہٕ تِم گژھان، یہِ چھِ ہٮ۪کان گٔژھِتھ۔ یہِ وَن تہٕ حظ مےٚ اَکھ چیٖز، تُہۍ چھِو نہٕ پانہٕ لیکھان کینٛہہ؟ نہ، کَتہِ چھُس بہٕ پانہٕ لیکھان؟ پانہٕ چھِو تُہۍ اَن پَڑھ، نِل۔ بِلکُل۔ یہِ کُس چھُ لیکھان کَران یِم؟ یہِ چھُ ییٚتی حظ نفر اَسہِ، ہمسایہِ، ہا؟ ہمسایہِ۔ اچھا، گوٚو پانہٕ چھُو تۄہہِ پوٚرمُت کِہیٖنۍ؟ نہ حظ، کِہیٖنۍ۔ اچھا، ییٚمہِ وِزِ تۄہہِ یہِ غزل چھُو یِوان، تۄہہِ کۄس کیفیتا چھُو باسان؟ چھِ جناب، یِم چھِ ہٮ۪کان یِم کیٛاہ تام۔ اچھا۔ اچھا، یِم کیٛاہ تام یِوان؟ بِلکُل، اورَے اگر کُنہِ جایہِ قُبَس کُن وٕچھو نا، مطلب بہٕ اوسُس اوترٕ شیخ نوٗر الدیٖن ؤلی سٕنٛدِ۔ تَتہِ چھُ مےٚ ووٚنمُت، تَتھ قُبَس کُن وٕچھِتھ آو جناب اورَے پَرچہٕ۔ ڈیڈِ تَل روٗزِتھ چھَس حٲضِر، شیخ نوٗر الدیٖن ہسا چھُ میونُے پیٖر۔ آلو بوزُم کیٛاہ چھُم تقصیٖر، شیخ نوٗر الدیٖن ہا چھِ میونُے پیٖر۔ شیخ کٲمِل ییٚلہِ گرے درٛاو، ہاں۔ دوٚپنَس، یِنَے موج کرہم گرٛاو۔ ہتَے موج یِنہٕ کرہم گرٛاو۔ پترو چوٚن ہسا دیُتمَے شیٖر، شیخ نوٗر الدیٖن ہا چھِ میونُے پیٖر۔ شیخ کٲمِل ییٚلہِ گۄپھے ژاو، دوٚپنَس، ہَتَے موجَن تھاوَکھ ملال، ہاں؟ رۄب سُنٛد حُکُم ہے آو، چیوٚن چھُم ہَنٛدِ شیٖر، شیخ نوٗر الدیٖن ہا چھی میونُے پیٖر۔ پَتہٕ ووٚننَس ماجہِ یورٕ واپَس اَتَے مےٚ سۭتۍ۔ دوٚپنَس، پترو گۄپھے بیٚہہ محکم، میون دُعاے خٲر ہا چھی دم بدم۔ توبہ گٔے قبوٗل، تھاو تصویٖر۔ توبہ گٔے قبوٗل، تھاو تصویٖر۔ شیخ نوٗر الدیٖن چھی میونُے پیٖر۔ شیخ کٲملس ییٚلہِ پیٖر گرے آو، دوٚپنَس، بابہٕ صٲب، ژوٚلُم آمتاو۔ ہُہ اللہ پرنٕے سُے تھٲونَس زیٖر، شیخ نوٗر الدیٖن چھی میونُے پیٖر۔ یتھ پننہِ کٔشیٖرِ پیٖرِ کر تہٕ نظر۔ یتھ پننہِ کٔشیٖرِ پیٖرِ کر تہٕ نظر۔ مگر أمِس سۄنہٕ بٔٹھۍ پوٗرِس چھِ پزِ کُے مژر۔ کروُن ہا روٗدُے توبہٕ تقصیٖر، شیخ نوٗر الدیٖن چھِ۔ اچھا، بیٚیہِ ؤنۍ تو تُہۍ سۄنہٕ صٲب، بوٗزمُت چھُ اَسہِ تۄہہِ چھُو حج تہِ وارٕ کارٕ کوٚرمُت۔ بِلکُل، پَرُس آیہِ حج کٔرِتھ حظ۔ اچھا، وارٕ کارٕ، وارٕ کارٕ، وارٕ کارٕ۔ دۄشوَے بٲژ۔ اچھا، تۄہہِ کیٛاہ حظ چھُو پانَس؟ عیال کیٛاہ چھُو پانَس؟ اَسہِ اوس جناب کورِ عیالٕے یوت۔ اچھا۔ آ، تَمہِ پَتہٕ اوس جناب بَچہٕ یُس زَن نٔیمہِ کھسان 15 وُہُر۔ اچھا۔ آ، ییٚتھۍ بَلاے لوٚگ سُہ پَتہٕ تھَدِ۔ اچھا۔ پَکٕنۍ پَکٕنۍ ژوٚل، نیوٗس خۄدا۔ اچھا۔ کورٮ۪ن اوس کوٚرمُت۔ آ، پَتہٕ چلو، چھِ اَسہِ اَکھ بٔچی کھٔنۍ، ییٚلہِ پَرُس حجَس درٛاے، پَتہٕ ٲس یہِ بٔچی اَسہِ گۄنجَن گیٖر لٔجمٕژ۔ کورِ کَرِمَژٕ آباد خۄدایَن، اللہ تعالیٰ کٔرۍ مےٚ اَلہٕ مۄچھَن کورِ تہِ۔ پَتہٕ پیٚیہِ یِہوٚے کھالٕنۍ گَرٕ۔ اچھا، اچھا۔ لٔڑکہٕ ہٮ۪تھ۔ چلو، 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 ٹھیٖک۔ تہٕ وۄنۍ کٔرۍ تو لاسٹَس سانہِ خٲطرٕ دُعا۔ اللہ تعالیٰ کٔرِنو رُت۔ آمیٖن۔ پروردگارِ دو عالمیٖن بہر سُدنا۔ آمیٖن۔ آمیٖن۔ خداوند عالمیٖن عبداللہ آباد۔ پروردگارِ کریٖمہ رُت۔ پروردگارِ کریٖمہ جنت اللہ کرو۔ آمیٖن۔ عبداللہ آباد کٔرٕکھ مال جان آباد۔ پروردگارِ کریٖمہ یَس سُہ تور تہِ گژھُن۔ آمیٖن۔ مدیٖنہ منور خانہ کعبہ۔ پروردگارا دست دستی کٔرٕکھ دست۔ پروردگارا مُلکِ کشمیٖرس تہِ کر یٲری۔ آمیٖن۔ پروردگارا اَسہِ تہِ کر یٲری۔ آمیٖن۔ پروردگارا بیمارن شفا۔ آمیٖن۔ پروردگارِ دو عالمیٖنہ تمام بیمارن شفا۔ آمیٖن۔ پروردگارا ییٚتہِ کُنہِ عرب و عجم، مغرب، مشرق، جنوب، شمال بیمار چھِ وٕنکٮ۪ن ہسپتالن منٛز، گرن منٛز، پروردگارِ عالمیٖنہ شفاے کٲمل دِ۔ آمیٖن۔ شفاے عاملہ دِ۔ آمیٖن۔ شفاے کٲمل دِ۔ آمیٖن۔ پروردگارِ کریٖمہ نبی سُنٛد پاس کٔرٕکھ صلی اللہ علیہ وسلم، برحمتک یا ارحم الراحمین۔ اَدٕ حظ سلام۔ چلو۔ السلام علیکم۔